Hello, Mising réngam appíng kumpa sudung, Paw Ao YouTube channel sopé. Odokké pémna lendung ngolu picnic dokolo. Pasighat Bodak émdak jaga do, kamina, odo jaga do ngolu silo kangkol gídung. Odokké supak gíma tintango dak, supak mane supak ngolu gípé pémna lenak takbong, ready ko, supak gari sin tokan dak, ngo ukum sokké gílenyé bong. Odokké video sém appíng skip kap katil duto, ngolu tolo jaga kangkap gíyé. Odokké kokom kabégén appíng léngkanyé. Odokké ngo atérong gíma, ngolukké 40 jon ko gíyé, 40 jon ko. Odokké appíng aipé kabégé tolo léngkanyé, odokké ngolu supak ready dé. So ataram nyi borai takbong, odokké camera ngam jin bomna gítak, odokké tolo pottom marisui, odokké video sém skip kap katil duto. Finally, supak ngolu sédé Bodak Pasighat gípíi takbong. Odokké jaga sém kanamé aipé kapo dunam pé kadung mane, paré bona jaga sém mutpé sari ronjé adi obong, aipé kapo dung. Odokké adi émsin bari ngolu ajjoko léngkanyé, odokké ngolukké gíjon ajon guru dé sédé bulu. Kapé, jaga sé kapo du? Kapo dung, kapo dung, aipé kapo dung. Odokké supak ngolu Pasighat sop gípíi takbong, Pasighat sop gípíi la odokké adiyé ajjoko ngolu kangkol lagai. Odokké ngolukké tato bulu Mising tani mini? Mising lang Adi déngan atérong éné. Oh. Mising, mol sing Mising. Mising, Mising dulu ayo Mising lagi. Oh, tato bulu oko jatén? Oh, Morang. Morang sogéng ké? Oh, tato ké aminé kom to? Aminé Onyok. Onyok Morang émda. Onyok Morang. Oh, tato buluk ké ukum érang édík tani dun? Ngok ké ukum ménéngé kadung, omé atér ko, o anyi ko. Odokké sédé, sédé oko dolung émdan tato? Pongging. Ongging. Pongging. Pongging. Pongging dolung émdan. Oh, tato bulu sodo ajjo dokké bo duné bo? Ngolu ajjo dokké duné bo. Dé ngoluk tungkon dé bélok ingkai pélékon dé. Ma Assam pé gíyíng kai. Ngolu lang nolu atérong na. Oh. Odokké supak ngolu bélé, adi talé sokké kék bopé bari dung, parak bona dékko upor tokku ba kék bopé bari dung, talé sokké bro. Barpo da? Barpodak, barpodak. Bélé kék bop gídung, bélé asi ulu billa dung kangkano pé. Odokké supak ngolu adang ko bari takbong mane, bélé asi dé ubak sin kék bopé bari pénam dékko duda. Odokké supak élé oka élé ajjong ul Barpoi tar dolung émdak, élé kékon olo bulu, kékon olo bukodak, ajjong élé barpoi ka, video sém katil duto. Mane sogap sogap sil ngolu sonpa dung, dolo aipé mane yoné yonkurdak. Okkoin kama, taro bélé tar okai sonyong kompé donna métung, odok sogap sogap sil sonpa dung odokké. Aipé pésokan na malang jaga sém sonpa sin, ngo paké gímo nang pé gímo. Bélé kék bagu, ngolu bakin bolok di pénam dékko duda talé tokko. Bélé kék ba asi billa dung, kabé bisong kabé masang dulu. Gíla né aro. Gímo i. Ngolu supak kék ba asi kék ba gí po ngolu sonma, dékko sonpénam du bak ka ajjoko sontak. To ini dékko matak da songé ma bo, mane yoné yonkurdak, dolo sé lamté gígab lama. Odokké ngolu supak barda barda la jiko sop bari takbong, odokké koyok tar tolo tul dungkangku. Kato ka tolo ngolu adangok sonto, odokké kapo paccélé kangkano billa dunam billa la ajjoko léngkanyé. Besi din nangka kintu mane Dhemaji district to dinmang kotokan dak mane kap thik thak dikbom pémna mane ato alasam hoile pom dikbom pémna diktak kap, kosto itu mane siyé sab asi na aya par to kangki mala dulu. Tato bulu kap thik thak kap diktak diktak. Odokké ngolu jiko baku bak sadung kubo mane tani gorom janggo munsi ko guna na, pura barpo da barpo ma? Barpo da. Bagor dan bagor ma? Tani bulu adha mora ko guna na. Pura gorom jadun jama? Gorom jada. Oh. Cang luka oké koné sin gímín dak sé bulum si tatpo ba. Gípo da? Gípo. Kosto dang né kosto ma? Kosto ma. Oh? Kosto. Bargél mane téttul lungku ba, kato ostir sampa. Tani bulu kato. Bro, kapé ida, barpo dan barpo ma? Ekdom moja. Lulai lugu mo. Gído, gí pora gai. Gído ekdom. Gésa ruku sopa. Tani lamba lamba do. Gído, gípo ma. Dunga pam padung mane ostir. Ya mon Mising agom lukin dang é. Lukin marang néi. Komolang édíp kodu néi. 50 po dokké. Ayo, lésunam. Ayo, ayo, koda dé. Tai, noluk dolung aminé ngko néi? Sili. Sili. Oh. Regla. Mising agom aiyo lukin da ya. Bani, bani ké dolung aminé oko? Bani Perme, Perme. Ayeng. Ayeng. Pasighat Ayeng. Pasighat Ayeng né bo. Odokké supak ngolukké sé, tato bí oi dong, oi ba, ai ba, típo kami nang típo da. Aiyo, pangkana padu. Aiyo padu, tato. Adi, adi inda ba, boilang é. Oko osubida padu né, oi kéna. Pama, ekdom ké, pangkana padu, odokké alada mubag yakka lagi mo. Oh, tuyakka pai. Oh, in namdak. Tato supak alo yakka émdak. Namdun namma? Namdung, namdung. Odokké silo bojéko kapénam dé, mane adi barpénam kídí dé bona, ngolu to adi kídí barto ibong. Odokké supak sédé apin doko sésin mane bélé kangkano baccé billa dung, odokké bélé dékko ngoluk party o mang pinéko party kita dotak títak la dungap dung, ngoluk késin dolam kitam éndu mane, odokké ajjoko buluk oké kunjil léngkanyé. Odokké bélé kangkano baccé sésin billa dung, mane adi accé malang kalai mane boria langko. Odokké sé bro, kapé idakan tolok bélé adi barra? Luiya iba mane, gala mute sira gaba. Barko da. Barko ekdom lagé na, mane. Ngolu kalugam kulisi ké patoku, mane gorom na mane upai sporting. Gol lungku, odokké supak mo jiko ajjoko gípo mo. Ala, uta kung lukam.